Ñukata yaya niwara sachay, kamba mamata warmiyuk runa asha ñuka kayta turumpata tukasha apasha rirani niwara. Simayuka sisata tukasha ñuka kamba mamata shuwasha rirani niwara. Warmiyuk ashallata, ashka wawayuk ashallata apasha Putuyaku urku waway tiyarani nirami, wawayanagama. Wawayanagama tiyashka washa ñuka shamurani nirami. Ñukata kamba mamaga mana ichunata ushawangachu. Riki, mana ichusha churukuyawan mamaku. Kusata apishaga kayta kantangui. Kanda ama ichunauchun. Kanda ichusha rikpiwas payga maybi kan rikpiwas apanakungami. Kan uktu ukuta rikpis payga uktu ukutas kanda apanakushami shamunga. Ñuka yaya niwara. Kayta yachangui nisha, ñuka yaya sachay kasna, yaya pishkuta shitasha puriusha ñukata yachachishka maña ñukata. Chitami ñuka kunan kantangarawan. Simayuka sisa warmi, simayuka sisa warmi, mani ñuka gayari, gayari, ñuka tallayari rikushaga llaki, llaki, llaki rikuwanguichiya mundo runa ñawi wiyariya llakilla, llakillaya rikuri sha puriuni, puriuniya. Simayuka warmi wawa paykunaga ñuka chuya pilasha apaymaya. Ñukami apashaya kay ruya wawataga nisha nikshi namiyari ñuka talla rikushaga llaki, llaki rikusha, rikushaya. Ñukami kay warmi wawataga apangawa ruraguni nisha rikuwanguichi, rikuwanguichiya. Payba sisata kayta allingarishaya, kayma llawturishashaya niya. Eloisalla cadenaga ñuka singa pundamanda kurundayasha tukyashaya, ñuka kashuk ukumanda tukuy, tukuy mundo runawaya singapimi asnasha shayakuni. Eloisalla cadenaga kimsa kingu washatami asnarisha shayani, shayaniya. Chi man. Chillatan kantaña. Ashka pagarachu. Kunaga. Simayuka tiyan sachay, mashti, tukilu simayuka nishka, awata ruyata sikak, chay simayuka man. Waska. Waska. Chimanda shuk tiyanmi ruya wawa, kasna ruya wawa man ña, ichilla ruya. Ima shuti chay? Simayuka sisa ruya man payga. Chay kayma chima ramarisha, chimanda pay sisashka, ima munayta asnaun. Chasnallatami ñukaga asnasha shayani, ñukaga karan runa singa pundaymi asnasha shayani, kimsa kingu washatami yakuta asnarisha shayani, simayuka sisata kayta kayta allingarisha, ñuka kashukmandawas tukyarisha asnasha shayaun. Chillatata llawturishka maña. Chirayku kantanaun simayuka sisata llawturisha shayaun. Kayma allingarisha, kayma allingarisha. Ñuka kashukmanda, ishkandi kashukmanda tukyarisha. Karan runa singa punday asnashami purin. Ñuka shimi ukumanda tukyarisha shayaun. Ñukata cuentachik runaga ñukawanga. Ñukataga mana sakiwangachu. Pau tukusha, llakisha. Tukuy mundo runami ñukata imashinata wichu tandarin, chasnami tandan, chasna tandan. Imaray wichu? Inda wichu, imaynata sisay tandarisha sirinaura, chuku sisay. Chuku. Chasna tandariwangauna. Maltallaga mana kantasha purik, puribak chan. Shukpas killachinga, shukpas killachinga, kusawa ñawillayta killachi tukushun ñukanchita. Chasna man, chirayku mana ñukanchi kantakchu, kunan kanda kantasha uyachini. Kanguna alli shungumanda kayta surkuni ñuka. Dino asha mana kantak chani ñuka. Manchak mañi chasna yapa killachikunapi. Chi man simayuka sisa. Tukuyguna ñukanchita ñawita rikunaun, llakisha rikunguna. Ña shuk llakisha, imawashi kay warmita kasna llakisha rikuni ninkuna payna. Chika ñukanchik simayuka sisa warmi manchik. Kay ruya wawata ñukachu pilasha apayma, ñuka pilasha apasha ñuka. Pay yuyariun, ñukami apisha niun chi pilashka shina, simayuka sisata pilashka shina. Ñukami apisha payta, ñukami apisha. Mitsanakuypi ñukanchikta apinkaunami pay. 14 año ñuka apishka mani. Inda kunankama mana ichunakusha kawsanchik, rikuy. Pay ñuka yaya ñukata yachachiwak ara, maykan runa kanta mana millasha apikpika, mamaku, kayta kan yachashaka, mana kanta ichuy tukunkichu. Masna shuk warmita apisha rishas kanllaytan tikramunki. Mana ichunkaunachu nisha ñuka yaya yachachishka mani chita. Chi man llakina, chi man munana. Chi man. Kanpa yaya chita kantasha, kanpa mamata apara. Llakisha ñuka mama, pau tukushka paywan chita, shuwasha rishka. Pay rika, Inda ña munasha pay, ñuka yaya apashka ña karuta, sachata, yana sachata, Putuyakuta. Chayma wawayasha tikramura ñuka yaya. Wawayuk. Ñuka yayami shuk warmiyuk ashka. Chusku wawayuk. Chasnami ñuka mamataka apasha rishka. Ñuka mama llakisha rishka, simayukan llutashka shina. Llakina. Kanllari chita yachasha kantankima, kantaka llakishami rikunkauna ña, maykanpas llakisha munasha. Munankauna kanta. Munasha rikusha mana sakinkaunachu, may rikushas, may rikushas kanta apanakunkauna. Kanpa mama imasna watara charika? Ñuka mamaka 17 añotashi apara ñuka mamata. Ya. Chasna apasha rishka wawata, chayma wawayachishka, chi washa apamushka, ña mashintara. Pay warmias wañushka. Chasna shamushka. Y paywa ñawpa punda warmi wañuka? Wañushka, wañukpishi shamura ñuka yaya. Nakpi pay wañushka washa shukta apika? Mana, kawsakllayta apashka. Warmi kawsakllayta wawakunalla kipa ichusha rishkata. Ñuka mamata apamushka, ñawpa warmi wañushka, wañukpi ñuka mamata sachamanta apamushka Putuyakumantaka. How is the simayuka sisa medicine, the love medicine, prepared? Simayuka sisa, imasnara yanuna o imasnara preparan? Mana, payka asnay asnashami shayan. Chitami rikusha chita kantanaun. Chiwika tukuymanta tandarin pishkuka, pay sisata upisha nisha. Imaynata chuku sisata tandarin, chasna. Chi sisara rikusha kantana? Payka tandachiun. Tukuytashi tandachin nik ara ñuka yaya. Chita rikusha kantanaun chi simayuka sisata. Chika imaynata payta tandarinkuna, chasnallata munankauna chay. Shukllashi shayak an, ñuka yaya cuentawak ara. Maypi paykuna kallari rukukuna rikuk anaura. Pero kan riksinki? Sachama, ñukanchik sachama, kasna ruya wawa man, yanka tu ruya wawa rama, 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 rama ruya suni panka wawayuk man. Chita yaya rikuchiwak ara ñukata. Sacha ukuy shayan. Sacha ukuy sachay, yana sachay shayan, mana runa puriushkaychu shayan payka.